Nah, tapak ne ya. Mariin sangat bagus, indah sekali. Kalau mida, mariin meria mina arang do singa tada la taram la, maksudnya kisah ne ya, Tapak Tuan Tapa ya, berarti taram tapak ne, mina rai masyarakat cecek Simeulue, mina meria berkunjung, wi dia mak ya, tau usahakan lah. Kalau saya yang pertama. Kalau anga di u, maha angang ya singa kedua kali ya umeria. Alhamdulillah, mariin, nangami lentuk dek tapak ne ya. Ak lopo mariin tapak ne ya. Kan singa tada mina jalan tamero ya pino nyaman, mariin memang ngelek jambatan. Tapi ateng da rehab. Kebetulan mungkin beberapa tahun tese uli rusak. Jadi mina singa tada ita mina ita meria puas ita la rapek ita la me langsung me arang dukane tapak ne ya mina ita duduk gitu. Tapi so de bahaya mungkin misi amon si pemerintah Aceh Selatan mungkin da pikiri. Sambil malam lah ya meria mena tapak ya. Healing, healing. Healing.